Бур ӵукнаен, эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Элькунамы анай-атайтэк кылем нылпиослы улон интыен нимысьтыз фонд кылдытэмын луоз. Та ласянь катэз кутӥзы Удмуртилэн Кун Кенешысьтыз депутатъёс парламентлэн куинетӥ сессияз. Удмурт Кенеш огазеяськонлэн выль быръем исполкомез нырысьсэ люкаськылӥз. Ужрадын ортчем арлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы, быдэстыны ужпумъёс но комиссиослы кивалтӥсьёсты юнматӥзы. Россиын уждун тыронлэсь радлыксэ ӟечлыкогес каронъя программа ужаны кутскиз. Со улсын пӧртэм ӵектосъёсты улонэ пыӵатыны чакламын. Ма витё дышетӥсьёсты, сюжетамы. Элькунамы анай-атайтэк кылем нылпиослы улон интыен нимысьтыз фонд кылдытэмын луоз. Та ласянь катэз толон кутӥзы Удмуртилэн Кун Кенешысьтыз депутатъёс. Та но сессиын юнматэм куд-ог мукет ужпумъёс сярысь Светлана Пикулева. Анай-атайтэк кылем пиналъёслы улон интыос сётъянъя радлык сярысь выль катлэн нырысетӥ воштонэз — улон интыен нимысьтыз элькун фонд кылдытон. Отысь патеръёсты кулэяськисьёслы найм амалэн сётъялозы. Вить ар ортчыса гинэ та улон интыез асьтэ басьтыны луоз. Таӵе амал анай-атайтэк кылем муртъёсты сьӧд риэлторъёслэсь но утьыны юрттоз, чаклало ёросъёсын. Вить арлы, вот, ну, социализация шуо тани та кыл, что адями валаны кутскоз и юртсэ, улон местазэ вузаны уз быгаты. Наверно, правильно со решение принять тӥмы. Сессиын воштонъёс пыртэмын элькун бюджет сярысь катэ. Соос герӟаськемын 2010-тӥ арын кӧс гужемлэсь бервылъёссэ утялтонлы висъям федерал уксёез берыктонэн. Миллиард манетлэсь ятыр пунэмез берыктыны кулэ вал ини та арысен. Россиысь коньдон ужпумъёсъя министерство эшшо 10 ар возьманы соглаш луиз. 2023-тӥ арысен кутскомы тырыны, и 10 ар куспын со кредитэз полностью тыромы федеральный бюджетэ. Но чакласьком, что воштӥськоз, наверное, улон, и луоз, может быть, возможность списать карыны со уксёез. Тупатъямын-выльдэмын нюлэсэн герӟаськем куд-ог катъёс. Кылсярысь, чакласько нюлэсэз чылкыт возён ужрадъёс. Соос пӧлын куасьмем писпуосты дун тырытэк коран. Унояз ёросъёсын, кылсярысь, Пичи Пургаын, та уж али кулэезъя уг быдэсъяськы, лыдъяло депутатъёс. Нокыӵе но информация ӧвӧл, значит, ёрос газетын. Лично ачим но уг адӟиськы со ужъёсты, ну, ож шуса кытын ке. Соин ик со, а ведь со кӧс нюлэс со представляет туж бадӟым опасность, мар шуод, гуртъёслы, потому что не за горами, мар шуод, кӧс сезон. Ёросысь югдурез чаклан понна элькунысь нюлэс возёсъя министр кылзэ сётӥз отчы вуылыны. Светлана Пикулева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кӧс ар дыръя куасьмем нюлэсэз кораны эшшо кӧня ке ар кулэ луоз ай. Кызьы шуиз элькунысь нюлэс возёсъя министр Рафис Касимов, 2010-тӥ арын шаерамы 5 миллион кубометрлэсь ятыр писпуос куасьмыны шедизы, со ог 48 сюрс гектар луэ. Туннэ нуналэ 20 гектарлэсь ятыр нюлэсъёсын куасьмем кызъёсты погыръяло. Ужъёс уг дугдыло ке но, одӥг арскын ваньзэ писпуосты быдтыны уз луы, шуо ӧнерчиос. Соин ик кышкыттэмлыкъя куронъёсты лыдэ басьтыса, нырысь ик тэльёсын интыяськем гуртъёс котырын ужъёс нуисько. Тылпу потон дыръя со улсын гуртъёсты утьыны луоз. Каникулъёс дыръя нылпиослэсь ваньмон дырзэс радъянлы, тазалыксэс юнматонлы туэ элькун бюджетысь 115 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъямын луоз. Со сярысь пуктэтэз юнматӥз элькун кивалтэт. Чаклам ужрадъёс ньыль ёросъя нуиськозы. Со тазалыкез утён, культура, физкультура но спорт, уже интыян. Соин ик та удысъёсъя ведомствоос пыр уж радъяськоз. Кылсярысь, тазалыкез юнматонъя министерство лагерьёсы эмъюмъёс басьтонэн, нылпиослы сиён дасян тӥрлыкъёсты воштонэн выроз. Культурая, спортъя министерствоос пыр лагерьёс радъяськозы, нош нылпиосты гужем уже интыян егитъёсын ужанъя министерство пыр радъяське. Кин ваньмон дыръяз ужаны, коньдон мылкыд поттыны каре, сыӵе луонлыкъёс вань. Кылсярысь, миым тросэз пиналъёс ульчаосыз жуг-жаглэсь утялтонэн выризы. Коньдон поттӥзы, нош урамъёсын чылкытгес луиз. Собере ӧнерчиос верамъя, ас киныз утялтӥськем нылпилэн валанэз но будэ. Соос жуг-жаг куяны уг дӥсьты ни. Озьы ик вераны луэ мукет ужъёс ласянь но. Туннэ Дэбесын экологилы сӥзем «Куке мынӥсько мон вордскем шаертӥм» нимо урок ортчоз. Сӥземын со котыр инкуазез утён арлы. Ужрадын вераськон мыноз ёросэн инкуазез утён ласянь туннэ нуналлы тужгес лэчыт ужпумъёсыз сярысь. Нимысьтыз саклык висъяськоз жуг-жаг куян интыослэн чаклатэк кылдэмзылы, инкуазез кырсьёмытонлы, нюлэсэз коранлы, Чупчи шурысь вулэн чылкытэзлы. Ужрад ортчоз ёрос библиотекалэн юртаз, отчы вань мылкыд карисьёсты возьмало. Кыед юрттоз трос ю-нянь басьтыны. Пичи Пурга ёросын кизёно музъемъёслэсь ӟечлыксэс будэтонъя программа ужа. Сое улонэ пыӵатонлы ёрос бюджетысь 450 сюрс манет коньдон чакламын. Уксё мыноз кыедэз поттон понна кизер эстӥськон басьтонлы. В общем, первый, музъемлэсь ӟечлыкзэ будэтыны и улучшить карыны экологической обстановкаез фермаосын, чтобы со кыед медаз кошкы нюкъёс, шуръёс кузя, а мед потозы бусые. И соин малпаськом, со ужмы кыстӥськоз, и вуоз на ещё, вуоно арлы но ужаны быгатом, дай бог, чтобы, допустим, со ужмы мед кошкоз. Пудо вордон гидъёс дорын берло дыре трос кыед люкаськемын. Тулыс ву тудӟон вакытэ со шуръёсы кошке, инкуазез кырсьомытэ. Нош кызьы возьмато эскеронъёс, гурт музъемъёсын ог кык процент сяна пайдалыко люкетэз кылемын ӧвӧл ни. Кыедэз поттыса, сое ӝутыны луысал. Соин валче киземъёс но азьланяз удалтысалзы. Валамон, ужпумез сэртон-пертчонлы трос коньдон висъямын ӧвӧл. Нош интыысьтыз вырӟиз ке, азьланяз та ласянь тыршом, шуо ёрос администрациын. Россиын уждун тырылонлэсь радлыксэ ӟечлыкогес каронъя программа ужаны кутскиз. Со улсын пӧртэм ӵектосъёсты улонэ пыӵатыны чакламын. Нырысь ик кивалтӥсьёслэсь уждунзэс чакласа возёзы. Со сяна, премиос табере дышетӥсьёслы нимысьтыз вормонъёссы понна гинэ сётӥськозы. Озьы программая дышетӥсьёслэсь уждунзэс бадӟыматыны малпамын. Азьланьтэ Надежда Николаева. Татьяна Мамонтова Дэри ёросысь Изгурт школаын удмурт кылъя но литературая дышетӥсь. Выль ар азьын со элькунысьтымы мукет дышетӥсьёс сямен ик бадӟым кузьым басьтӥз. Сётэм уждунэз азьлоезлэсь шӧдскымон висъяськиз. Декабрь понна зарплатамес быдэсак сёто выль ар азьын. Со ми понна, дышетӥсьёс ми понна туж бадӟым кузьым луиз шуыны луоз, малы ке шуоно, ну, сыӵе зэмос, ну, кыӵе ке кие кутымон со уксё вал, туж шумпотымон вал. Ну, январе, может, возьмаськом но вал сое, конечно, сомында ӧм басьтэ ни. Толсуре басьтэм уксёлэн быдӟалаез экономикаысь шоро-куспо уждунлэсь бадӟымгес луиз. Дышетӥсьёс 26 сюрс манет пала басьтӥзы. Нош толшоре уждунлэн быдӟалаез нош ик ичигес кылиз. Со куд-ог ужпумъёсын герӟаськемын. Дышетӥсьёслы сётӥзы декабре будэтэм уждун, нырысь, значит, кык вариантэн со будэтэмын вал, нырысетӥ вариантэз коэффициент будӥз, окладъёс вискын со междолжностной шуиськомы, коэффициент окладэз лыдӟонъя. И кыкетӥез вариант вал, котькудӥз дышетӥсь басьтӥз на сыӵе единовременной, одӥг пол сётӥськись, уждунэз вӧзы пособие. Элькунысь дышетонъя но наукая министрлэн Андрей Кузнецовлэн верамезъя, таяз аре ини дышетӥсьёс 18 сюрс пала коньдон басьтозы. Со сяна, дышетӥсьёслы стимулирующей надбавкаос тырӥськозы на. Озьы, оско ӧнерчиос, дышетӥсьёс урокъёсазы тросгес туала технологиосты но выль амалъёсты кутыны кутскозы. Со улсын дышетскисьёслэн тодон-валанъёссы но будозы. Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Толон Удмурт Кенеш огазеяськонлэн выль быръем исполкомез нырысьсэ люкаськылӥз. Солэн ёзчиосыз та дырозь быдэстэм ужъёслы йылпумъянъёс лэсьтӥзы, быдэстоно ужрадъёс чаклазы. Кыӵеесь соос луозы, тодӥз Вероника Ваулина. Удмурт Выль ар, Герд лыдӟонъёс, анай кыллы сӥзем ужрадъёс, арлэн кутсконаз трос проектъёс улонэ пыӵазы ни. Табере удмурт кылын Выль ар праздникез йылоллы пӧрмытозы. Вуоно арын отчы быдэс элькунысь ӟеч дышетскисьёсты люканы чакламын. Азьланяз быдэстоно ужрадъёс со сяна но тырмыт, нырысь ик со Гербер. Туэ та праздник Алнаш ёросын ортчоз. Быдэс арлы юнматэм ужрадъёслы тямыс миллион манет пала коньдон кулэ. Выль ужан радлыкъя исполкомлэн котькуд ёзчиез кыӵе ке ёрос понна кыл кутоз. 29 адями быръемын исполкоме, и каждоезлы юнматыны ёрос, ёросъёсын эскерыны, кызьы, кыӵе ужъёс мынэ. Эскерыны гинэ ӧвӧл, юрттыны соослы, кызьы ужзэс радъяны, азинтыны. Соос со ужзэс формально уз нуэ. Воштӥськонъёс вань Удмурт Кенешлэн Ижкарысь ёзэтаз но. Азьвыл кивалтӥсь Пётр Бобров интые быръемын Лев Шубин, эм академиысь профкомен кивалтӥсь. Выль быръем тӧролэн малпанъёсыз трос. Первичной организациос мед тросгес луозы городын. И школаосын но можно кылдытыны, и больницаосын но, и поликлиникаосын но, конечно. Чем асьмеос тросгес луом, тем умойгес улом, шуко. И планъёс но лэсьтыны умой луозы. Матысь толэзьёсы «Удмурт йӧскалык» движенилы сӥзем конференция радъяськоз. Туэ нырысетӥ удмурт поэтессалы Ашальчи Окилы 115 ар тырме. Солы сӥзьыса но бадӟым ужрад ортчытыны чакламын оштолэзе. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Игра ёросын Быдӟым ожे пыриськемъёслэн туспуктэмъёсынызы фотогалерея кылдоз. Сыӵе кичӧлтонэн потӥзы ёросысь арлыдоос. Ветеран кенешысь военно-патриотической комиссия Вормонлэн 70 аръем юбилеезлы сӥзем ужрадъёсты чаклаз ни. Отчы трос тунсыко ужрадъёс пыртэмын. Мон али люканы кутски кыкетӥ томзэ книгаез «Детство, опалённое войной» шуса. «Детство, опалённое войной» со кин война дыръя пичиесь на вал, но ваньмыз соос ужало ни вылэм. И кин кыӵе ужез лэсьтыса улӥз, будӥз, соос сярысь веразы, кудъёсыз асьсэос очеркъёс но гожтыса вайизы. Ну, троссэ мон ачим гожтӥ, 70 ар быдтэм война бере, 70 очерк но люкай ни мон. Тӥни ваньмыз. Нуналды тунсыко но тодэ ваёмон мед ортчоз. Учке милемыз 19 час но 40 минутэ ӝытазе. Ӟеч луэ.